11 лагьай тарс. КпӀунин вахтар. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Альгьамдулиллагь, чун Булугъул Марамда агакьнава кпӀунин вахтарив. КапӀ араб чӀалал хъсан дуьа лагьай чӀал я. Шариатда ибадат я, малум тир гафар ва амалрикай ибарат тир. Аллагьу акбар, яни такбиратул игьрамдалди башламишзавай, салам гана куьтягь жезвай. КапӀ ислам диндин кьвед лагьай дестек я, вад дестекдикай, кьвед лагьай рукн я шагьадатдилай кьулухъ. Виридалай чӀехи ибадатрикай я. Къияматдин юкъуз сад лагьай суал къвезвайди кпӀункай, эгер кпӀун жаваб гуз хьайитӀа, адалай кьулухъ регьят жезва. Эгер жаваб гуз тахьайтӀа, Аллагьди вичи хуьрай. КапӀ терг авун виридалай чӀехи гунагьрикай я. Са шакни авач, виридалайни пис фасикьрикай я. И гафунал алимри са гаф яз лагьанва, ижма я. Гьатта бязи алимри диндай акъатна лагьанва. КапӀ Аллагь سبحانه وتعالى фарз авунвайди я. رسول الله صلى الله عليه وسلم Меккадамаз, Мединадиз хквез пуд йисамаз мираждиз фейила, 50 капӀ фарз авунвай тир. Регьим авуна, вад кпӀунал хкуднава. Амма сувабар 50 кпӀунин. КапӀ ахьтин са чӀехи ибадат я хьи, 60-далай виниз текрарнава гьа, капӀ ая, капӀ ая лугьуз. КапӀ ийизвайбуруз икӀ жеда, капӀ тийизвайбуруз икӀ лугьуз. КпӀункай, إن شاء الله, архайин маса тарсуна рахада. Къе чун кпӀунин вахтарикай рахазва. КпӀунин вахтар шартӀ я, яни кпӀуниз гьахьдалди вичин кпӀун вахт хьана кӀанзава, тахьайтӀа капӀ чӀур жезва. Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лагьанва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Гьакъикъатда капӀ муъминриз кхьенва, малум тир, Аллагь Таалади къалурнавай вахтара. Яни Аллагь Таалади къалур тавунвай вахтара авуназ хьуй, капӀ чӀур жезва гьа. Папар сурадин 103 лагьай аят. Гила, إن شاء الله, гьадисар. Сад лагьайди 151 лагьай, 12 лагьай ва 13 лагьай гьадисар я. Абдуллагь бин Амр ал-Аса лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьанва: нисинин кпӀунин вахт завалдилай алатайла я. Яни рагъ хъфизвай ва рагъ экъечӀзавай цавун юкь кьуна, ахпа са 10-15 минут рагъ экъечӀзавай патахъ агатун кумазни рагъ, нисинин капӀ башламишзава. Гьатта, яни инсандин вичин хъен вич кьван жедалди. Ахпа адалай кьулухъ рагъдунин капӀ башламишзава. Ва рагъдунин капӀ башламишна гьатта рагъ хъипи жедалди, яни зайиф жедалди, яни адан къайнарвал, лацувал квахьдалди. Квахьуналай кьулухъ рагъ цаваматӀани, яни рагъдунин капӀ акъатна лагьай чӀал я, ахпа адалай кьулухъ къвезвайди зарури вахт я. Яни ахвар кумукьуй, рикӀелай алатай, хесте яз ва я кеса а дишегьлияр я, михьи хьана, ихьтин уьзуьр авайбуруз генани рагъ хъфидалди авуназ хьуй, агакьна лагьай чӀал я. Ва нянин капӀни рагъ хъфин кумазни. Рагъ акван хъийизмач, нянин капӀ башламишна. Гьатта рагъ хъфей патакай цав, цававай ярувал квахьдалди, ярувал квахьна мичӀи хьайила, вад лагьай ксудай иша капӀ башламишнава лагьай, иша капӀ башламишнава лагьай чӀал я. Гьатта йифен юкь жедалди, йифен юкьни, яни рагъ хъфей сят ва рагъ акъатзавай сят тамашна гьадан юкь кьазва. Гьа юкь, йифен юкь жедалди ксудай иша капӀ авуна кӀанзава. Адалай кьулухъ къвезвайди зарури вахт я, яни уьзуьрлу инсанриз. Ва экуьнин капӀ, фажр. Рагъ акъатзавай пата, машрикъ патакай, экв гелягьун кумазни кьвед лагьай. Кьвед лагьай экв гелягьун кумазни, яни лаз гелягьун кумазни та рагъ акъатдалди экуьнин кпӀун вахт я. И сад лагьай гьадисра чаз чир хьана хьи, капӀ мус башламишзава ва мус куьтягь жезва. И гила къвезвай 154, 15, 16 лагьай гьадисра жи Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم умметдин чешне ва пример тир. Гьада мус авунватӀа къалурзава. Лугьузва хьи, Абу Барза ал-Аслами лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم чахъ галаз рагъдунин капӀ ийидай тир. Ахпа чакай сад Мединадин вине кьиле авай мягьледиз фена хтайлани рагъ цава авай тир, гьа гьакӀа къайнарвал ва лацу, яни нур гуз цава амукьдай тир. Са риваятда атанва хьи, чакай сад, лугьузва, Къуба мягьледиз фена хтайлани рагъ цава, къайнар яз, гьа гьа нур гуз, яни хъипи тахьана, зайиф тахьана цава жедай тир. Къуба, яни примерно 3 километрни зур рехъ ава, яни фин-хтун 7 километр ава лагьай чӀал я. Иша капӀни, яни рагъ хъфей патай ярувал квахьурдалай кьулухъ, яни рагъ хъфена, примерно сятни 15 минут ва яки сятни 20 минут алатайдалай кьулухъ а ярувал квахьзавайди. Гьа гьа кьиляй ийидачир, лугьузва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз пара кӀандай тир са кӀус гежарун. Ва такӀан кӀвалах тир иша капӀунилай вилик ксун ва иша капӀунилай кьулухъни ихтилатар авун. Ва экуьнин капӀ авурдалай кьулухъ яваш-яваш патав гвай инсанар чир жез, кьатӀуз башламишдай тир. Вучиз лагьайтӀа мискӀинда лампаяр, чирагъар авай тушир. Яни и гьадисди къалурзава хьи, яни фад ийизвай тир. Экуьнин, яни экв гелягьна, фажр хьана, 100% чир хьайидалай кьулухъ капӀ ийизва, яни Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди фад ийидай тир, ويقرأ بالستين إلى المائة, ва кьве ракат ийидайла, 60-далай 100-ел кьван аятар кӀелдай тир. Яни и гьадисди къалурзава хьи, виридалайни яргъи сураяр ва яки аятар кӀелзавай капӀ Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم имам яз экуьнин капӀ тир. 60-далай 100 аятдал кьван. Яни ругуд, ирид, 10, 14 страница лагьай чӀал я чи Къуръандай. Ва идалай кьулухъ къвезвай гьадисда лугьузва хьи, والعشاء أحيانا وأحيانا. Яни иша гагь вичин вахтунда ийидай тир, гагь гежардай тир. КилигайтӀа, сагьабаяр фад атанва, фад ийидай тир, килигайтӀа, геж атанва, геж ийидай тир. والصبح كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس. Ва экуьнин капӀни, лугьузва, мичӀи замаз экв гелягьайдалай кьулухъ ийидай тир. Яни там экуь тахьанваз. Яни экуьнин капӀ авурла, авуна куьтягь хьайидалай кьулухъди патав гвай инсанар там, яни гьала там чир жезвачир. Чир жезвайни, амма, яни мичӀивал галамай лагьай чӀал я, экв са тӀимил ахъа хьанватӀани. 147 лагьай гьадис. Рафи бин Хадиж лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва: كنا نصلي المغرب مع النبي صلى الله عليه وسلم فينصرف أحدنا وإنه ليبصر مواقع نبله. Бухари, Муслимдин гьадис я. Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдихъ галаз чпи магъриб капӀ ийидай тир. КапӀни куьтягьайдалай кьулухъди шеленай ахъаюрла стрела яргъалай гьиниз фенватӀа чпиз аквадай тир. Гьадисди къалурзава хьи, яни рагъ хъфин кумазни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди капӀ ийизва. Яни капӀ авуна куьтягь хьайидалай кьулухъни экв ачух ама лагьай чӀал я гьала, мичӀи хьанвач. 148 лагьай гьадис. Муъминрин диде тир Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва: Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم са юкъуз иша капӀ гежарна. Акъатнач. Жемят мискӀинда вил алаз гуьзлемишиз акъвазна. Гьатта йифен юкь жез са тӀимил амаз. Ахпа акъатна, лагьана хьи, капӀ авурдалай кьулухъ, лагьана, виридалай хъсан вахт ишадин гьа и вахт я лагьана, эгер умметдиз четин туширтӀа. Яни кӀвале авай папар мискӀинда авачир, ва яки ксун тийизваз хьайитӀа кӀвале ийизвай инсанар, иша капӀ са кӀус гежар авун хъсан я. Жи чӀалал яни 10-ар, 11-ар, эгер гьакьван чӀавалди амукьзаваз хьайитӀа вун ксун тавуна, гежар авуртӀа хъсан я, эгер ви рикӀелай алат ийизвачиз хьайитӀа, ва яки ксана амукь ийизвачиз хьайитӀа, ихтимал, яни вероятность авачиз хьайитӀа. Чаз и гьадисрай акуна хьи, кьуд капӀ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди и кпӀарин вахтарин кьиляй авунва. Са капӀ я пара кӀандай тир гежариз. Ам яни вадлай иша капӀ я. Амма ибур гежарзавач, вичин вахтунда кьиляй ийизва. Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди гьакӀ ийизвай чна кӀелур гьадисра. 149 лагьай гьадис. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: إذا اشتد الحر فأبردوا بالصلاة، فإن شدة الحر من فيح جهنم. Нисинин вахт лап къайнар хьайила, лап пара чими хьайила, са кӀус гежар лугьузва, серин хьурай. Гьакъикъатда, лугьузва, шиддетлу къайнарвал жегьеннемдин цӀайикай я. Бухари, Муслимдин гьадис я. И гьадисда, яни, чими вахтуна, чуьлда аваз хьайила, къайнар вахтуна, са кӀус гежарун нисин капӀ хъсан я. Хушуъдиз машатзава. Са кӀус серин хьайила, аник хьайила я, рагъдунин капӀ алукь тавунваз. Хушуъдиз машат тийидайвал. Амма, яни, чи патара ахьтин къайнарвал авач, ахьтин чимивал авач, четинвал авач. Гьелбетда, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامда чна эвел кӀела гьадисра хьиз, вичин вахтуни ийизва, завалдилай са кӀус алатун кумазни са 15 декьикьа, минут. 160 лагьай гьадис, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: أصبحوا بالصبح فإنه أعظم لأجوركم. Экуьнин капӀ са кӀус вахтунда ая, яни фажр алукьун кумазни мичӀизамаз ая, гьа чӀавуз пара савабар ава. Бухари, Муслимда гьадис, риваятнавай гьадисда муъминрин диде тир Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва: Мединадин папари экуьнин капӀ Пайгъамбардихъ галаз ийидай тир, яни виридавай бязибуру. Ва гьижабда аваз, вичин там пекер шариатда къалурнавайвал алукӀна къведай тир, капӀ ийидай тир мичӀи чкадал итимрин кьулухъ. Ва капӀни куьтягьайла абур хъфидай тир. Садазни чир жедачир абур гьибур тиртӀа, яни гьим вуж я кьил акъатдачир мичӀивиляй. Лугьузва хьи, لا يعرفهن أحد من الغلس. МичӀивиляй, экв гелягьнава гьа. МичӀивиляй, гьала экв там ахъа хьанвач, сада сад, яни гьим гьим ятӀа, чир жедачир. 161 лагьай гьадис. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: рагъ акъатдалди са ракатдик гьим агакьуртӀа, купӀунив агакьна. Ва гьакӀани рагъ акӀидалди гьим са ракатдик агакьуртӀа, ам купӀунив агакьна. Бухари, Муслимдин гьадис я. Яни инсан ахварай геж аватна, редко случайно хьана, аквазва хьи, рагъ акъатиз са тӀимил вахт ама, са ракат ийидалди, яни са ракат авуна рагъ акъатнава. Яни салам хгайила рагъ акъатнава. Амма купӀуниз гьахьдайла рагъ акъатнавачир. Гьам агакьнава лагьай чӀал я вичин купӀунив. Ва гьакӀани, яни уьзуьр авай, геж хьанвай инсанар, рагъ акӀидалди са ракат агакьуртӀа, яни са ракат рагъ амаз авунва, амай пуд ракат рагъ хъфейдалай кьулухъди, ам рагъдунин купӀунив агакьнава лагьай чӀал я. Ва гьакӀани, дишегьлияр, вацран абур хьайидалай кьулухъ, экуьнин капӀ жез, са ракатдин вахт амаз михьи хьанва. Жендек чуьхуьрдалай кьулухъ уже фажр алукьнава. Гьа чӀавуз месин капӀни, яни иша капӀни магъриб хъувуна кӀанзава. Яни эвел магъриб, ахпа иша, ахпа фажр намаз ийизва. Ва гьакӀани, рагъ акӀидайла са ракат вахт, са ракат капӀ вахт амаз михьи хьанва, жендек чуьхуьрдалай кьулухъ рагъ хъфенва. Гьа чӀавуз нисинин капӀ, рагъдунин капӀ, ахпа нянин капӀ ийизва. И фикир Абдуллагь бин Аббас, Абдуррагьман бин Авф, сагьабийрилай атанва ва имам Агьмада лагьайвал, почти вири табиинрин фикир я, имам Шафииди, имам Малика ва имам Агьмада ва гьабурун шейхерин. Ва им виридалайни игьтият я. Бязи алимри са капӀ лугьузва, ва кьве капӀни игьтият хъсан я. Ва гьакӀани Рамазан вацра рагъ акӀидайла, яни рагъ хъфиз, са ракат вахт амаз михьи хьаназ хьуй, гьа югъ къаза хъийизва. Яни гьа юкъуз ван агакьнава лагьай чӀал я Рамазан вацра, сив къаза хъийизва ахпа. Рамазан куьтягь хьайидалай кьулухъ мус кӀантӀани. Яни гьатта къведай, кьвед лагьай Рамазан агакьдалди. Ва гьакӀани Рамазан вацра сив кьунваз хьайитӀа, рагъ акӀиз, яни са ракат вахт, яни са тӀимил вахт амаз, яни вацран абур атаназ хьуй, гьа югъ сив кьун, ада сив чӀур жезва. Гьада гьамани къаза хъувуна кӀанзава. Ва гьакӀани жамаат намаздиз геж хьанвай итимриз, яни имам рукуъда ава, рукуъдай хкаж жедалди ван агакьназ хьуй, гьа ракатдив агакьнава лагьай чӀал я. 163 лагьай гьадис, Абу Саид аль-Худриди лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, вичиз ван атана Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьудайла: экуьнин капӀ авурдалай кьулухъ рагъ акъатдалди. Ва рагъ акъатна са кӀус 15, 20 минут хкаж жедалди капӀ авач. Ва гьакӀани рагъдун капӀ авурдалай кьулухъ рагъ хъфидалди капӀ авач. Гьадис Бухари, Муслимди риваятнава. И гьадисди къалурзава хьи, яни экуьнин капӀ авурдалай кьулухъ рагъ акъатна ва са 15, 20 минут хкаж жедалди суннаяр, кпӀар ийиз къадагъа я. Ва гьакӀани рагъдун кпӀундалай кьулухъ рагъ экӀидалди, яни рагъдун капӀ авурдалай кьулухъ рагъ экӀидалди суннаяр, сувабдин суннаяр, кпӀар авун къадагъа я. Ва гьакӀани фажр алукьайдалай кьулухъ, яни экв гелягьайдалай кьулухъ, экуьнин капӀ, фарз капӀ ийидалди кьве ракатдилай артух суннаяр авай туш. Фажр капӀ авурдалай кьулухъ рагъ акъатна са 15, 20 минут хкаж жедалдини суннаяр авач, тек са а касдивай жеда. Экуьнин капӀ фарз авуна, суннат тавунваз хьайитӀа, фарз кпӀундалай кьулухъни жеда рагъ акъатдалди. Эгер рагъ акъатдалди суннат авунвачиз хьайитӀа, рагъ са кӀус хкаж хьайидалай кьулухъ гуьзлемишна са 15 минут, 20 минут, ахпа сунна экуьнин кпӀун виликилай жеда. Ва гьакӀани эгер нисин кпӀун суннаяр авунвачиз хьайитӀа, рикӀелай фенваз хьайитӀа, рагъдан кпӀунлай кьулухъни жеда. والله أعلم. Яни ихьтин къаза, амма гьакӀа суваб, суннаяр ваъ, къадагъа атанва. МискӀинда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم са сагьаби аквазва, экуьнин капӀ авурдалай кьулухъ кьве ракат ийизва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم: экуьнин капӀ кьуд ракат я. Сагьабиди лугьузва: يا رسول الله, за суннат авунвачир, лагьана. Яни кпӀун вилик галай кьулухъ ийизва ман. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди са шейни лагьанач, яни ихтияр ава лагьай чӀал я. Ва гьакӀани Аишадин гьадис я, Аллагь адалай рази хьурай, рагъдан кпӀунлай кьулухъ суннатар ийиз акуна Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдивай Аишади хабар кьуна: يا رسول الله, абур вуч капӀ я? Лагьана хьи, флан ксар атана, зун машгъуларна, нисин кпӀун кьулухъ галай суннатар завай хьанвачир, гила за ийизва. 164 лагьай, вад лагьай ва ругуд лагьай гьадисра Укьба ибн Амир лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва: пуд вахтуна Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم чаз къадагъа авунва капӀ ийиз ва гьакӀани кьенвай мейитар кучукиз. Сад лагьайди, цӀийиз рагъ акъатна са 15, 20 минут жедалди, нисин капӀ кукӀвал атай вахтуна, яни завалдалай вахтуна, гьамни са 10, 15 минут я, ва рагъ экӀидайла са 15 минут, яни рагъ там хъфиз 15 минут амаз гьа ара, яру хьана. И вахтуна, яни и пуд вахт къети къадагъа атанвайди кпӀар ийиз. Суннат кпӀар, гьатта себеб авай кпӀарни авуниз жедач. Яни себеб авай лагьайла, мискӀиндиз фейила ийизвай кпӀар, ва яки истихара капӀ ва маса кпӀар. Амма уьзуьр авай фарз кпӀар жеда. Месела, рагъ экӀидайла ахварай аватнава, ва яки дишегьлияр гьа чӀавуз михьи хьана, ва яки рикӀелай алатна, гьа арада рикӀел хтана, ва маса уьзуьрар шариатда къалурнавай, генани гьа чӀавуз фарз капӀ жезва, авуна кӀанзава. Алатай гьадисра ва и гьадисра чаз аквазва хьи, къадагъа атанвай вахтар вад вахт ава. Экуьнин капӀ авуна рагъ акъатдалди, рагъ акъатна са 15 минут, 20 минут хкаж жедалди, нисин завалдалай вахт, яни кукӀвалай вахт, рагъдан кпӀунлай кьулухъ рагъ эгиш жедалди, рагъ эгис хьана там рагъ хъфидалди. Вад вахт. Себеб авай кпӀар и пуд вахтуна, имам Шафиидин, رحمه الله, мазгьаб я, жеда лугьузва, пуд вахтуна себеб авай кпӀар. Месела, экуьнин кпӀунлай кьулухъ мискӀиндиз гьахьайла, истихара капӀ я, тавбадин капӀ я, ихьтин себеб авай. Ва гьакӀани рагъдан кпӀунлай кьулухъ там рагъ эгис жедалди гьа арайра. Ва имам Шафиидин мазгьаб я, адаз ачух далилар авазва, жуьмядин юкъуз нисинлай атанвай къадагъа, яни жуьмяд къуз жезва, къадагъа авач. Яни мискӀиндиз гьахьурла, гьа нисинин завалдин вахт хьайилани, ва суннаяр кӀандай кьван жезва. Им тек са жуьмяд къуз я. Амай вахтура ваъ, къадагъа я. Завалдалай вахтуна. Генани хилаф авай месэла я лагьана, чалишмиш хьайитӀа хъсан я, яни гьаруз хьайитӀа хъсан я, завалдалай вахтуна гьатта жуьмяд къузни тавун. Гьадалай вилик са кӀус фад къведа, ва я гьадалай кьулухъ ийида. 167 лагьай гьадис Меккадиз хас я, Масжидул Гьарамдиз. Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи: يا بني عبد مناف, яни Абду Манафан рухваяр, яни Меккадин чӀехибуруз лугьузва. Къадагъа ийимир, и Кябедал тӀавафна гьи вахтундани йифиз-юкъуз, гьи вахтунда капӀ авуртӀа, авурай лугьузва. Им Меккадиз хас гьадис я, имам Тирмизи риваятнава. Яни тӀаваф авурдалай кьулухъ сунна кьве ракат авайди. Гьам, гьатта бязи алимри лугьузва хьи, вири сунна я. Яни Меккада. والله أعلم, шафии мазгьаб я. والله أعلم, яни игьтият тавун хъсан я, амай вахтара ийида. Ма именно гьа къадагъа атанвай вахтунда вуч ийизва? Тек са тӀаваф авурдалай кьулухъ ийизвай суннат галачиз. Ам вири вахтара жезва. Кябедин къене, Кябедин патав. 168 лагьай гьадис, бязибуру Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин гаф я лугьузва, бязибуру Абдуллагь ибн Умар сагьабидин гаф я. И гьадисда шафакъ гаф атанва, яни нянин капӀ куьтягь жезвай вахт къалурзава. Яни рагъ хъфей патахъай, машрикь патахъай, ярувал квахьурла, яни иша капӀ башламишзава лугьузва. И гьадис субут яз гъизва хьи, яни ярувал квахьурла, иша капӀ башламишна лагьай чӀал я. Гьакьван чӀавалди, ярувал амай кьван чӀаван магъриб я. 169 лагьай ва 70 лагьай гьадисра экв гелягьун кьве дережа жезва. И гьадисда гьакӀ лугьузва. Яни экуьнахъ кьве сефер экв гелягьзава. Са сефер ам адаз жанавурдин тум хьиз икӀа цавуз хкаж жезва ишигъ. Экв гелягьнава хьиз инсанар алдатмиш жезва. Амма са гъвечӀи вахтунда ам квахьзавайди, мад мичӀи хъжеда. Ахпа примерно са 40 минутдилай или 1 сятдилай хьиз, ахпа гьакъикъи экв гелягьзава. А экв гелягьайдалай кьулухъди чӀулав мичӀи хъжезвай туш. Къвез-къвез, къвез-къвез экуь жезва ва рагъ акъатзавайди. Яни сад лагьай экв гелягьайла чун алдатмиш жемир лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم са гьадисда. Ам лугьузва алатзавайди. Яни цавуз жанавурдин тум хьиз лацу хьана, гьа машрикь патакай, рагъ акъатзавай патакай алат хъийизвайди. Ада алдатмишарун мумкин я, алдатмиш жемир лугьузва. Ахпа гьакъикъи экв гелягьун къвезва ва амни горизонт вири кьазва. Яни гьа машрикьдин пад вири цӀар хьана экв гелягьзава, ачух чир жезва ва къвез-къвезни экуь жезва. Муькуьди вертикально, имни горизонтально. 171 лагьай гьадис, Абдуллагь ибн Масуда лугьузва, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьанва: أفضل الأعمال الصلاة في أول وقتها. Виридалай афзал, виридалай Аллагь Тааладиз хуш амалар капӀ вичин эвел вахтунда авун. Имам Тирмизиди риваятнава ва Гьакима сагьигь лагьанва ва Бухари, Муслимда ава и гьадисдин асул. И гьадисда къалурзава хьи, чун рахай и кпӀарин вахтар, яни кьиляй вичин, кьиляй фад авун, Аллагь Тааладиз виридалай хуш къвезвай амалрикай я. Тек кьве кпӀунилай гъейри, сад лагьайди, иша капӀ геж авуртӀа хъсан я, яни жи чӀалал сят 10-дал, 11-ралди. Садни нисин капӀ къайнар хьана, чими хьана, лап эх тежедайвал нисин вахт хьайила, са кӀус серин хьун гуьзлемишун, гьамани хъсан я. Гьамни ахьтин себеб аваз хьайитӀа, тахьайтӀа вичин вахтунда ийизвайди гьа. 172 лагьай ва 13 лагьай гьадисар зайиф я, гьич ам кӀелдач. Ибн Гьажар вичи лугьузва хьи, بسند ضعيف جدا, яни лап зайиф я санадар. 174 лагьай ва 15 лагьай гьадисда лугьузва хьи, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم, экв гелягьайдалай кьулухъ, яни фажр алукьайдалай кьулухъ, фарз капӀ ийидалди кьве ракатдилай артух маса суннаяр авач. Ва алимри макругь лагьанва гьакӀа артух авун. Яни экв гелягьайдалай кьулухъ кьве ракат суннат ийизва, экуьнин кпӀун вилик галай мад са шейни. 176 лагьай ва 17 лагьай эхиримжи гьадисра лугьузва хьи, Умму Саламади, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم юлдаш тир, муъминрин диде тир, лугьузва хьи, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم рагъдан капӀунилай кьулухъ, аср капӀунилай кьулухъ кьве ракат капӀ ийиз акуна, суннатар. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم-да хабар кьуна хьи, абур вуч капӀ я, я Расулуллагь, лагьайла, лагьана хьи, зун машгъул хьана, нисин капӀун суннатар хьанвачир завай. Гила за къаза хъийизва. Яни нисин капӀун кьулухъ гила сунна я, рагъдан капӀунилай кьулухъ Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم къаза хъувуна. Ва чаз чизва хьи, а чӀавуз къадагъа атанва хьи маса гьадисра. Амма ихьтин себеб авай къаза я, ихьтин ва хьи мискӀиндиз гьахьайла ийизвай кьве ракат я, ихьтин себеб авай капӀар жезва. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.